Takam Mising réngam kumpasudung, Cycle Rider Vlog YouTube channel sopé. So last ké video do nolum lukapé, nguluké Bane Kébang ké basar nolum sé nguluké Nahoroni dolu so íyépé na. So finally so gípítobo silong. So gípíla silong nolum video tongkanpé try é, so bibil appíng réngamé kala dutoka émna kumpasudung. So silok ajjoko Bane Kébang akong mo longko lubi katpa, lubi ko karon, silok longé so nguluké Majuli Gejera dolu bo. Ujoni Majuli Gejera dolu bo sé nguluké Bane Kébang sém ngulu prothom pé balen pongka, 1924 son dolo. Odokké sé nguluké Bane Kébang sém agot dolo Bane Kébang émna kinma émdak. So agot do nguluké Miri Honmilon émna pak kindagai. So Miri Honmilon dokké sípak sé nguluké Bane Kébang pé aminém bitok bona. So dokko moja pé kangkanpé decoration ila tungdulu kai gédupé. So dokko kato. So dokké nguluk okok luyén, ngo mane agomémé lulatokma, so gípíra sé déng mépokang mane. Sémbiné poribekh akou, আজি বহুত দিনৰ মূৰত দেখিবলৈ পাইছোগৈ, kapé kula, mépo dokké nguluké tani, kato Mising dokko, kangkan kangkanné égé gasor gégéla, kapé so nguluké Bane Kébang sém ajjoko basar kolo gerun, herem ajjoko appíng réngamé kali pola émna kumpasudung. Misingé kapé terun. Misingé kapé médu. Ngo médum nok légapé telepolo karkoto. Ajéngko jabi. Nguluké actress baideo upcoming. Baideo ríksuto, bul songkapé gídung mane, bí mane bul gotei dolung songkapé gídung, odokké kangkan kangkan gér kampo kampo ké dildung mane. Oh, kampo. Oi, oi. Mane sémpé ulta lu video na buji lapéna karon amdalé sípak homoy sapung amdalé réngam na kindak. So amdalé na kapé ildun kangkítat joko. Ya kaya kaya la kaya la samsumi. Émbí dagam kangkan kangkanné yamé para. Odokké sé réngama ngul gípílatoma, nguluké laikuta stapon nam do sé lomdan na stapon pakto, ajjoko deri pak kangatoma réngama. Aropé réngama adikalok tani émpé kapo dagamnam dé misé mangsé dokko kapo kangandopé bulu géllé tang ajjoko kangkíto. So kapo kangané nguluké Mising ommangé dokko kapo kangandan dulu ajjo kangkíto. So dokké ajjoko bulu silo tolo songkayé émdak so, so ita toi. So appíng best of luck, aipé sola. Odokké nu sonam dém tongkan pé try é. So sémpé ai aié nagere nguluké Mising régam léga apa gér lagéla. Mising régam. Hero. Gípínam loge loge nguluké Luhit bí contact palto ibo. Nguluké Luhit bí sé kangkan kangkanné member guru sém photo mari bil dungai kintu. Phone kédé copyright aye song ajok mane bila kom nam lugu maduna. Ate mai. Eta video lok copyright arakom problem kama, dokké nguluké Luhit bí. Hi, after a long time eke gídung ko, বহুত দিনৰ মূৰত। Ya, ya, ya. Moi andi pak okumbo ké eke gídung, dokké so sob gila asin né kapan masudan? Airupé mane, airupé kapodung mane decoration sin aiyé ko mol lotung. Aro karjosusi dura ngulu kapanamé kapopé. Aro nulum bulum sin tongkanyé, nulu video katil du. Ngulu gípung oru mane. Dokké gípídanna video ajok torung. So guys, মগুনি তো মই, অন্য মানে বাইৰে তো মই। Football খেল কানা অন্য মাল তো। অ', ৰিকুৱেষ্ট মাল লাগিব। ৰিকুৱেষ্ট মাল লাগে মানে গাতা মাল। অলপ গাংগে নামনি মবিলি মাৰোঁ। কেমেৰাটো আমাক কাট, অলপ ampe protest পাই ko, অলপ কাপলাই। মগুনি তো। Ko amongé kojé janggo imola kojum kojé pé balabo. Dokké mépopénamé kom dé, sémpéna, silong nguluké 86 tangko nguluké Mising opíné gégéla, sé 86 taré silo bulu laikuta stapondung kai, gé du bottan murong ukum ko, EM dai murong ukum dokké bí kakusum dakai ko tatgablatoma koyu. Dokké réngama aipé proud sudu bona sémpé dé nguluké Bane Kébang sé aipé iné, ভাল এটা পদক্ষেপ লোৱাৰ বাবে আৰু কৈছে nguluké komse kom 400-500 bigha sém nguluké oko régi régam émgéla bulu binam légang, odok légang nguluké sé dolung réngam buluké area bakhiyém dhonnobad bipo pai, sémpé binam légang, sémpé nguluk Mising légang régapé dignam légang na. So dokké jomi sa do baru atok jomi, dokké silok video so ending dubo, dokké ako nulum next episode tongkanpé try émdak, réngam katil dutoka émna kumpas.